เรื่องในของหยังก็แล้วแต่ เราสิอยู่ซื่อๆ สิดังขึ้น สิพิเศษขึ้น ได้ยินเสียงทั่วบ้านทั่วเมือง โดยบ่มีผู้ตบผู้ตี แต่มันดังขึ้นแบบนั้น มันก็มันกองขวงเท่านั้น แต่ถ้าไปดังอยู่บ้านไหน ก็ถือว่าขวงนี่แหละ เป็นได้ อาจจะ ถึงล่มจมแบบนั้น วิธีนี้ เดือดร้อนกันไปเบิดบ้านเบิดเมือง เพราะว่าบ่มีผู้ตบผู้ตี บ่มีการกระทำที่ดังขึ้นดีๆ คล้ายๆ กับคนนิยมกันเรื่องว่าผู้มีบุญเกิดเป็นหั้นเกิดเป็นนี่ โดยบ่ได้ประพฤติปฏิบัติสร้างคุณงามความดี แล้วเชื่อกันแล้วโลด เฮาก็เคยได้ยินแต่อย่างอยู่เมืองอุดรเนาะ หรือไสเมืองนครพนม หมู่หยังหมู่นั่น คนดีรูปนั้นดีที่นี่ อยู่ซื่อๆ สิดีเป็นแล้วโลด วันนี้มันสิมี บ่มีหลักเหตุผล มันสิเป็นไปได้ อันนี้เป็นมาหลายแห่งแล้ว ที่ยังคนเฮาแตกตื่นกันไป คำว่านำพวกรถพวกเรือเขาก็ว่าไปแนว ส่งเสริมไปแนว แห่งอยากให้คนขึ้นรถดี แห่งไปบ่เซา แห่งได้เงินหลาย อันนี้ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ยังว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ ตลอดจนถึงพระเจ้าพระสงฆ์ก็ไปกันล้นหลาม ถ้าหากเฮามองเบิ่งทั่วๆ ไป สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติในทางศีลธรรมแล้ว ก็แสดงให้เห็นชัดเลยว่าบ่ทันมีหลักจิตหลักใจ เชื่อในสิ่งที่บ่ควรเชื่อ โดยบ่มีเหตุบ่มีผล ก็เชื่อพากันไป เสียเงินเสียทอง จักเท่าใดเท่าใดมาแล้ว แต่แล้วหั้นประพฤติปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนามาจักเท่าใดยุคเท่าใดคราวมาแล้ว พ่อแม่ก็หลายบุญหลายปางมาแล้ว ตายไป แต่แล้วบ่ได้ค้นถึงหลักความเป็นจริงในเรื่องของศาสนาว่าเป็นจั่งใด อันเรื่องหมู่นี้ก็เป็นตาหน้าสลดสังเวชที่สำหรับพวกเฮานับถือพระพุทธศาสนา เฒ่าๆ แก่ๆ ก็ไปกันอยู่ซั่นน่ะ จับไม้เท้าโงกงอกงานไป ก็เห็นว่าเพิ่นมีบุญหลาย อยากได้น้ำมูกน้ำมนต์ก็มี นักเขาเอาหอดสวรรค์คนนี้หอดกินดินที่ร้อน เมื่อเขาอยู่กรรมเนี่ยว่าเป็นอันเกิด หยังที่โน่นสังคำ อย่างภาษีภาษาทั้งนั้นเมืองไว้ เมืองว่าดีคือกัน คนมาทายกันว่า โอ้ย ไม้เท้าของอาญาอยู่ ผู้ใดจับไม้เท้าไป ไปถึงน้ำมนต์แล้วเซา เดี๋ยวคือปันหยังคน มาแล้วก็พอปานเก่า แล้วแตกตื่นกันไปหลาย นี่ก็แสดงถึงว่าการปฏิบัติในทางศาสนา ในทางศีลธรรม ศีลธรรมบ่ได้เข้าถึงใจ เป็นเพียงแค่ศีลธรรมภายนอก อันนี้เฮาก็สิเห็นชัดแล้ว ตอนนี้พอมาตกรุ่นเฮา หมู่เฮานี่เป็นผู้ที่ค้นคิดพิจารณาตามหลักเหตุผล เรื่องทางโลกเพิ่นก็ต้องการเหตุผลคือกัน แต่เรื่องทางธรรมอันนี้พระพุทธองค์เพิ่นประสิทธิ์ประสาทไว้ตั้งแต่หลายพันปีมาแล้ว เรื่องหลักเหตุผล เกี่ยวกับการค้นคิดพิจารณาในด้านภายใน อันนี้เป็นหลักความจริงคงเด่นอยู่ตลอดเวลา บ่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามคราวตามกาลเทศะ ก็ยังว่าอกาลิโก อย่างที่เคยบอกให้ฟัง บ่มีกาล อยู่คือเก่าจั่งซั้น เพราะว่าหลักความจริงเนี่ย ถ้าลงถึงความจริงแล้ว พวกมันสิไปทางใดอีก สิว่าไปไสอีก ว่าผิดจังนี่ก็เรียกว่าบ่จริงเท่านั้น แต่หลักความเป็นจริงเลย มันยัง ค้ำโลกอยู่ตลอดเวลา ยืนหยัดอยู่ตลอดเวลา แม้นนักปราชญ์ศาสตราจารย์สมัยปัจจุบันนี่ สิมาค้นคิดพิจารณาสักปานใดก็ตาม ขึ้นไปฮอดดวงจันทร์ก็ตาม นักวิทยาศาสตร์หลายปานใดก็ตาม ก็ยอมรับว่าเป็นหลักความจริงอยู่ตลอดเวลา หลักความจริงของพระพุทธเจ้า ผู้เพิ่นค้นพบค้นเห็นมาแล้ว แต่ละบ่ได้ค้นบ่อนอื่นนี่ ค้นเข้าไปหาจิตใจของพระองค์เอง เมื่อเพิ่นรู้ชัดแล้ว จั่งได้ประกาศศาสนธรรม คำสั่งคำสอน ให้แก่มนุษย์ชาติทั่วๆ ไป ตลอดถึงเทวดาอินทร์พรหม ฮอดหมดทั้งหมื่นจักรวาล แสนโกฏิจักรวาล ลงไปทางใต้ก็ฮอดมหาอเวจีนรก แสดงประกาศสัจธรรมว่า หลักความเป็นจริงเป็นจั่งใดจั่งใด เพิ่นว่าไปหมด ว่าผู้ที่จะดี ที่ประเสริฐ ผู้เลิศกายและวาจาและจิตใจ ที่เป็นผู้เป็นคน จะต้องเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมะขั้นใดขั้นหนึ่ง ธรรมะที่เข้าไปแทรกสิงอยู่ในจิตใจ ในกายในวาจาขนาดใดเพียงใด เพิ่นประกาศสมมติ ผู้ใดที่ธรรมะ ผู้ใดที่ ยันคนลงไปในทางต่ำ เป็นตกอบายภูมิทั้งสี่ เป็นสัตว์นรก เปรตอสุรกาย เพิ่นบอกไว้หมด ตลอดจนถึงธรรมะของมนุษย์ มนุษย์ก็ยังแบ่งเป็นหลายชั้น หลายระดับ ก็ล้วนแต่ธรรมะเป็นผู้ที่เสกสรรทั้งนั้น ถ้ามีอยู่ในจิตใจธรรมะ เมื่อใดก็เป็นไปตามเรื่อง ฉะนั้นเพิ่นจึงว่า กล่าวถึงเรื่องธรรมะ ว่ามนุษยธรรมมันเป็นมนุษย์สมบูรณ์ แล้วก็มีเทวธรรม มีพรหมธรรม มีโลกุตตรธรรม อันนี้เป็นธรรมะขั้นย่อๆ ที่จะสมควรที่จะน้อมเข้ามาฝึกหัดดัดแปลง หรือให้เกิดมีในจิตในใจของแต่ละท่านแต่ละคน ว่าเฮาต้องการจะเป็นมนุษย์ ก็ต้องให้มีมนุษยธรรมอยู่ในกาย ในวาจา ในจิตใจของเฮา เป็นการฝึกจริตนิสัยและประพฤติปฏิบัติไปตามแบบ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงได้ประกาศเป็นหลายพันปีมาแล้ว ถ้าผู้ใดต้องการเป็นเทวดา เป็นผู้วิเศษ ก็น้อมเอาเทวธรรมเข้ามาแทรกสิงเข้าในกาย ในวาจา ในจิตใจ เราก็สิกลายเป็นเทวดาไป ทั้งๆ ที่เป็นคนอยู่นี่แหละ ทั้งๆ ที่เป็นพระอยู่นี่แหละ ถ้าผู้ใดต้องการเป็นพรหม ก็ต้องเอาพรหมธรรมเข้ามา สิกลายเป็นพรหมหนึ่ง นั่งสวดอยู่นี่แหละ นั่งเป็นผู้เป็นคนอยู่นี่ อาศัยคนเล็งถึงคุณธรรม ซึ่งมีอยู่ในกาย ในวาจา ในจิตใจ บ่แม่นว่าตายแล้วยังสิได้เป็น ยังสิได้ไป หรือไปสวรรค์ก็ดี ไปพรหมโลกก็ดี ผู้ใดต้องการเป็นอรูปพรหม ก็ต้องมีธรรมะเกิดขึ้นในกาย ในวาจา ในจิตใจซะก่อน ต้องอาศัยต้นเหตุ อาศัยเหตุนี่แหละ จังค่อยส่งต่อไปได้รับผล ผู้ที่ได้ต้องการอยากถึงโลกุตระโลก นับตั้งแต่โสดา สกิทาคา ตลอดถึงอรหันต์ ก็ต้องมีธรรมะเกิดขึ้นในกาย ในวาจา ในจิตใจก่อน บ่แม่นว่าตายแล้วยังสิได้นี่ ธรรมะหมู่นี้เกิดขึ้นด้วยการกระทำ คือการประพฤติปฏิบัติ สำหรับพวก ผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นเรื่องบาปเรื่องกรรม เห็นเรื่องการกระทำในทางที่บ่ดี ได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งตนและบุคคลผู้อื่น ก็เลยมีความละอาย มีความเกรงกลัวสะดุ้งหวาดเสียวต่อบาปกรรม ซึ่งว่าบาปกรรมหมู่นี้ ก็พยายามสิสร้างความดีตามแบบของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ถ้าหากเห็นโทษจังซี่ มันสิแก้ไขเจ้าของได้ นอกจากผู้ที่บ่เห็นโทษ เห็นบาป เห็นกรรม แล้วก็สร้างกันไป กินกันไปอยู่นั่น กินกรรมเป็นอาหารกันอยู่เรื่อยๆ เต็มไปหมดทั้งโลก อย่างสมัยโลกปัจจุบัน หาในทางสิเอารัดเอาเปรียบฉ้อโกง ฉกชิงวิ่งราวปล้นสะดมเขามา ฆ่าเขามา ทำลายเขามา ร้อยอันพันอย่าง แต่ว่าเจ้าของได้กินดี ว่าเจ้าของได้หลาย แต่แล้วกรรมนั้น หาบหนัก ว่าแต่ได้รับความเดือดร้อนผู้อื่น ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน เจ้าของก็ต้องเดือดร้อนคือกัน นี่หลักความจริงเป็นอยู่จังซี่ ถ้าหากว่าทายกทายิกา หรืออุบาสกอุบาสิกา หรือพุทธบริษัททั้งสี่ ภิกษุสามเณร อย่างโลกปัจจุบันเฮา เป็นผู้ที่เข้าถึงหลักธรรมะแล้ว เจ้าของก็ว่าบ่ควรตื่นในมงคลตื่นข่าวมงคลทางนอก ว่าบ่ทันได้ดี บ่หนีสิบ่ดี อันนี้ก็เป็นตาหน้าสลดสังเวชคือกัน ขอให้บรรดาพวกเฮาจงค้นคิดพิจารณาเบิ่งให้ดี แล้วพยายามปรับปรุงแก้ไขจิตใจของเฮาให้เข้าถึงอรรถถึงธรรมได้แค่ใดก็ยังดี ให้ฮู้จักเหตุ ให้ฮู้จักผล ให้ฮู้จักวันสิไปสิมา พระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้จังได และมีความประสงค์จังได มีเหตุผลจังได เมื่อประพฤติปฏิบัติไปแล้วมันได้จังได บ่ได้จังได อันนี้ก็เอาร่างกายจิตใจของเฮานี่แหละเป็นเครื่องทดสอบ ทุ่มเทกำลังลงไปเต็มแบบเต็มแผน แม่นเฮาสิอยู่ในเพศนี้ก็ตาม หรือออกจากเพศนี้ไปก็ตาม ก็มีการที่จะกระทำได้ เพราะว่างานทางโลกมันก็มีว่างอยู่ บ่ว่าวันใดก็ต้องวันหนึ่ง ถ้าผู้สนใจ หรือผู้รู้จัก ผู้ที่มีเมตตาสงสารในชีวิตความเป็นมาของเจ้าของ และความเป็นอยู่ของเฮา และความที่เป็นไปในทางข้างหน้า ไอ้เรื่องสองเรื่องนี่ เฮาเนี่ย สามเรื่องนี่ บ่ทันรู้จักเรื่องนี้บางคน โลก ผู้ที่บ่ปฏิบัติในทางศาสนา ไอ้ความเป็นมาเนี่ย เฮามาแต่ไส จังได้มาเกิดเป็นคน เกิดเป็นว่าเกิดเป็นคนดี คนดีประเสริฐเลิศกว่าโลกเขา มาเกิดแค่นี้ อันนี้ก็ต้องฮู้จักมูลเหตุ ให้ฮู้จักสาเหตุ ว่าเป็นมาจากไหนตอนไหน เฮาต้องค้นคิดพิจารณาเบิ่งในเรื่องที่เป็นวิญญาณของเฮา ว่ามีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปจังได๋ จังได้มาอยู่จังซี่ ถ้าหากไปดีกว่านี้ กว่านี้บ่ได้ดีกว่านี้ นี่เป็นปัญหาอันหนึ่ง ปัญหาในชีวิตที่เฮาจะต้องค้นคิดให้รู้เรื่อง ถ้าว่าหากสงสัยกันอยู่ตลอดไปน่ะ สำหรับคนเฮาตายจักเท่าใดครั้งเท่าใดหน ก็บ่ได้เรื่องจังซั่น แม่นสิมีความรู้ทางโลกหลายปานใดก็บ่ได้เรื่องอยู่คือเก่า ผู้บ่มีความรู้ก็บ่จักคือเก่า นี่ก็เป็นอันน่าเสียดาย ก็เลยเฮาเกิดขึ้นมาประสบพบพระพุทธศาสนา ควรสิค้นคิดพิจารณาให้ฮู้จักเรื่องซะครับ ว่าความเป็นมาของเฮานี่มาจังได๋ เรื่องจังมาเกิดเป็นคนจังซี่ นี่เป็นเงื่อนหนึ่ง หรือเป็นปัญหาข้อหนึ่ง ปัญหาที่ ความเป็นอยู่ในปัจจุบัน เฮาสิตั้งตนไปในธรรมะหมู่ใด สิประพฤติปฏิบัติในรูปใด วิธีใด สิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดี นี่บางคนก็บ่จักว่าดีบ่ดีจั่งใด ส่วนมากก็เห็นแต่ดีทางนอก ว่าแต่ได้อยู่ได้กิน มีเงินมีทอง มียศถาบรรดาศักดิ์ มีหมู่นับหน้าถือตา รูปนั้นวิธีนี้ ก็ว่าดีเท่านี้ แต่ว่าแนวดีลึกลับก็คือ ว่าดีในหลักธรรมะ นี่ก็เป็นหน้าที่ที่เฮาจะต้องค้นคิดพิจารณาตั้งตนให้ถูกต้อง เรียกว่าเป็นเงื่อนที่สอง หรือเป็นปัญหาที่สอง แล้วก็นี่ส่วนปัญหาที่สาม ความเป็นไปในกาลข้างหน้า ต่อเมื่อร่างกายนี่มันแตกสลาย แปรสภาพไปเป็นดินน้ำไฟลมไปแล้ว เฮาสิไปไส หรือสิดับไปเลย หรือสิอยู่จั่งใด นี่เป็นปัญหาที่โลกแตก เป็นปัญหาในชีวิต ซึ่งโลกปัจจุบันนี่กำลังค้นคิดพิจารณาหากัน ยังบ่ทันรู้จักเรื่องจักราว ตลอดจนถึงประเทศข้างนอก อย่างฝรั่งอังกฤษก็ค้นกันอยู่ซั่น บ่จักเรื่องจักหยัง แต่ว่าแต่แล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์ค้นคิดพิจารณารู้เรื่องหมด ในวัตถุธาตุแร่ธาตุของโลก เอามาปรับปรุงใช้ให้โลก เขาได้ใช้หลายเกือบทั่วโลก อย่างเครื่องยนต์กลไก ไฟฟ้า วิทยุ โทรทัศน์ โทรเลข โทรภาพ อิหยังหลายอันพันแนว เหาะเหินเดินอากาศ ใช้เบิดตลอดจนถึงโลกพระจันทร์ แต่แล้วทางเรื่องของเจ้าของนั้นบ่ฮู้จักอยู่ ว่าตายไปแล้ว หรือแตกสลายไปแล้ว ธาตุสี่ก้อน ดินน้ำไฟลมมันแปรสภาพออกไปแล้ว ไอ้เรื่องจิตวิญญาณคือความรู้สึกคิดนึกอยู่นี่ มันสิไป มันสิอยู่ไสเรื่องในการต่อไป นี่เป็นปัญหามืดคือกัน สำหรับนักประพฤติปฏิบัติในทางศาสนา เราควรให้รู้จักในปัญหาสามอย่าง หรือข้อคิดสามอย่าง เรียกว่าปัญหาชีวิต ถ้าหากว่าบ่น้อมหน้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ค้นคิดในเรื่องจิตใจเจ้าของ ว่าถ้าให้เลยบ่มีทาง มันสิเฮียนฮู้สักคนใดก็ตาม ก็เห็นว่าเขาไปทดสอบ ไปทดสอบปริญญาตรีหนึ่ง ได้ยินข่าวว่า ไปถามกันในปัญหาเรื่องวิญญาณ ว่าวิญญาณมีหรือบ่มีจั่งใด ไปอยู่ไสเจ้านี่ ไปทดสอบกันอยู่ประเทศฝรั่งเอาคิดเลยอยู่ ประเทศอเมริกา ทดสอบแล้วก็บ่ได้เรื่องที่เขาหันเขาบ่ฮู้จักเนาะ มีแต่ว่าไปตามหลักเหตุผล จักเหตุจักผลจั่งใด แต่ว่าไปคาดคะเนเดาเอาดี คือบ่เห็นชัดไปในจิตใจเจ้าของ ไอ้เรื่องพวกนี้ก็บ่มาค้นคิดตามแบบของพระพุทธเจ้า บ่มีทางดอก หลักนี่มันเป็นหลักความจริง หรือหลักตายตัวมาตั้งแต่หลายตัวพระเจ้ามาแล้ว หากว่าเขาไปหาต้นตอหรือหลักใหญ่ๆนี่ บ่มีทางดอก ฉะนั้นจั่งว่าได้พาหมู่มาอยู่ในป่าในดง อยู่ในภูในเขา เพื่ออยากให้ค้นคิดพิจารณาในเรื่องเหล่านี้แหละ ไปก็ยาก มาก็ยาก นอนก็ยาก นั่งก็ยาก อันใดอันใดก็อยากให้จิตใจมารู้สึกตัว เพื่อจะได้หาค้นคิดพิจารณาหาทางแก้ไข ให้เห็นตามสภาพความเป็นจริง ให้เห็นธรรมะอันแท้จริง เรียกว่าเป็นการทดสอบ เมื่อผู้ใดได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว ได้จั่งใดหรือบ่ได้จั่งใด ให้พิจารณาไว้ บัดไปลงอยู่ย่องนี่ แล้วค่อยสิเว้ากัน ว่าผู้ต้องประเมินผลกันซะก่อน ว่าได้แค่ใดขนาดใด ถ้าหากไปยังบ่ทันได้ แล้วก็นำลงไปอีก ไปอยู่บ่เทื่อมันสิภาวนาง่ายเด้อ พี่ว่าซั่น ให้นำโลด อันเดียวสิว่าเฮ็ดยาก ไปก็ยาก มาก็ยาก ล้มลุกคลุกคลานไปหลายหน หลายครั้งหลายหน แล้วก็เลยตอนไหนเนี่ย ปานนี้ก็ยังสิบ่ฮู้เมื่ออยู่จั่งใดเนาะ มันก็สิได้เอาเสือขันคอฆ่าอยู่นี่จั่งใด๋ สิฮู้จัก เฮ็ดปานนั้นยังสิลงซั่นบ่ ผู้ใดก็ได้ มันสิเฮ็ดแนวใด ต้องพิจารณาเบิ่งในแม่นล่ะเนาะ ทุกข์ลำบากกากกำนักปานใดก็ยังม่วนยังซื่นอยู่ แต่สิฮ้ายกว่าหมู่อิหยังเฮือนำเว้าขอโทษเถาะเนาะ จั่งหมู่เขียดหมู่กบพวกมึงเนี่ย อึ่งบักแดงบ่ได้เคยไปไต้จักเทื่อเด้ อันม่วนมันม่วนจักอีหลีเด้ มืดหลายอีหลี แล้วมันไปไต้อยู่ในโคกในป่า มันเฮาได้ยินเสียงฮ้อง เฮาจั่งไปดอก แล้วจับใส่ข้องมาแล้วก็ฮ้องแยกๆยากๆ มาม่วนปานร้องเพลงเสยอยู่ซั่นน่ะ แม่นเอามาขังไว้ใส่หม้อแล้วก็ยังฮ้องอยู่นี่ ยังม่วนอยู่นี่ ฮ้องร้องเพลงอยู่ซั่นติ มันอยู่ในข้องก็ฮ้องอยู่ ซ้ำว่านำย่อข้องเอาไว้ข้างเขียง มันยังฮ้องอยู่นี่ แต่ละตัวยังม่วนร้องเพลงเสยอยู่ ว่าถ้าเขาจับแอวมาวางใส่เขียงแล้วสันพร้าใส่ แอ๊กบาดเดียวนะ โมโหโมจักปานว่าเจ้าของสิตาย ถ้าเขียงก็วางใส่น้ำฮ้อนต้มเดือดๆเลย ใส่ใบขามอ่อน แอ๊กบาดเดียวนะ กะสิหยาบถึงขนาดนั้นมันก็พูดหรือเอาเนาะ มาเลยปังเลยลงมาเนี่ย มันก็พอลงแล้วล่ะ ผู้ใดกะไรพอสิเป็นเงินได้เรียนเนี่ย ผู้ใดเป็นหยังว่าเป็นหยัง ให้เร่งเขาได้คำว่าเป็นให้นำเล็กน้อยเลยเนี่ย อย่าไปนอนใจ ไอ้เรื่องเฮาทดสอบแก้ไขปรับปรุง หาหนทางอยากให้คนลงอรรถลงธรรม ให้ยอมธรรมะ บ่อยากให้เป็นเทวทัตขวางธรรมะ นี่มาสิแก้ของบ่ได้เลย ของอยู่ในเฮาแท้ๆนี่ อันนี้ก็น่าคิดแท้ๆนี่ นี่ก็ได้ อันนี้เฮาจักเรียนอยู่ เผ็ดก็จัก ฮ้อนก็จัก หนาวก็จัก เมื่อยก็จัก อันนี้แท้บ่ได้ฮู้ก็จักหมด อันนี้ส้มอันนี้หวานก็จักหมด บัดแนวจั่งซี้มาสังสิบ่ฮู้จัก แต่หมดก็ถามเจ้าของบ่ได้ไหมล่ะ อันนี้มันส้ม มันดีก็มันใครแน่ก็หมู่ตัว คันมีผู้ว่าบ่ดีผมนะผมเนี่ย เพิ่นอยากโง่ข้อกันเท่าตัว คันแนวจั่งซี้มันสิบ่อยากเฮ็ดให้ได้ แต่ถ้าเขาว่าบ่ดีสิบ่โง่ข้อที่หมู่สิโง่คืองูจงอางงูสานี่นะ เพราะว่าไปแว่ไปตัวร่างเสือร่างคน อันนี้ธรรมนี่มันสิเฮ็ดบ่ได้ ให้คิดเบิ่งจั่งซั่น แนวอื่นเฮาเฮ็ดได้ ขนาด พยายามตั้งสติกำหนดจิตใจให้อยู่ในอารมณ์ของเจ้าของ อย่างคำว่าลงอรรถลงธรรม ทนในหน่อยนิดเดียวนึกว่าสิเฮ็ดบ่ได้ มาถ้าเจ้ากล้าสร้างโลกสร้างแผ่นดินใหญ่โตก็เราก็ยังสิเฮ็ดได้ เขาสร้างเครื่องยนต์กลไกในด้านภายนอก ยังเอาพ้นโลก สร้างไป ฝรั่งสร้างขึ้นไปดวงพระจันทร์เขาก็ยังเฮ็ดได้ บัดโตเฮ็ดซำนี้มาสิบ่ได้เทียบเทียงใส่ได้ มันมีแต่สิย่าน แต่ย่านตายบ่เซา อันนั้นเขาไปรบไปเรือมันบ่มาสมัยย่านตาย สมัครกันท้าทายอยู่เดียว แบกปืนจ่อใส่กันนี่ พอนั้นก็ยังบ่ย่าน ยิงกันหอมเหกันอยู่ ต้องสั่งลูกระเบิดนี่ยังไงตู้มใส่กัน อาศัยแค่เงินเดือนแน่ เรื่องเงิน เบี้ยแน่ได้เล็กน้อยเท่านั้น บ่พอสิเท่าไรดอก อันนั้นมันได้แค่นั้นนึง ที่หันมาแกมาเรียนขาดทั้งนอก ไอ้นี่นะคุณธรรมอันพิเศษ ตอนนี้ก็ยังสิบ่อยากจะทำอยู่ ว่าเฮ็ดก็สิเฮ็ดบ่ได้ มันสิมีบ่ เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้มีบ่ คันเฮ็ดบาปมันเฮ็ดได้เลย มันเฮ็ดแนวดีมันสิเฮ็ดบ่ได้ นี่ต้องเตือนเจ้าของ ต้องบอกเจ้าของ ต้องสอนมันนี่ หาอุบายแก้ไขมัน พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นแนะแนวให้แล้ว เพิ่นเป็นถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ แต่แล้วเพิ่นก็ยังน้อมจำนนหลักเหตุผลนั่น นี่เฮาเป็นถึงขั้นเพิ่นมาเป็นขนาดนี้ก็ยังสิบ่ยอมเพิ่นอยู่บ่ อยู่นี่คือเก่งกว่าพระเจ้าคุณอยู่นี่ว่า นี่สิเก่งกว่าพระเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ส่วนวาสนาบารมีคนใหญ่คนนั้น คันว่าใหญ่ก็อันใดคือเราก็คือบ่เห็นได้อีหยัง ก็เตือนมันใช่ไหมล่ะ ก็บอกมันแล้ว พาเฮาหลงไปจะถอยมาแล้ว ต้องหาหนทางกดดันให้เพิ่นลงให้ได้ สอนให้มันอยู่ ถ้าบ่ได้ก็ลองนั่งอยู่เพียงว่าจักสองสามมื้อ เพิ่นว่าอันใดมันก็บ่ยอม ว่าอันใดมันก็บ่ย่านหลาย ว่ามันสิตกนรกก็วิถียังไงก็บ่ย่าน มันมีหลายอย่างจังแนวสิ อันนี้เจ้าของเคยประสบเทือนั่นคือกัน ว่าจังไดมันก็บ่ย่าน สิตกนรกนี่ สิตายนี่ เกิดมาเท่าไรภพเท่าไรกรรม เท่าไรกัปเท่าไรกัลป์ก็บ่ย่านนี่ บ่มีทางย่าน ไปเป็นหมีเป็นหมาก็บ่ย่านนี่ บ่ยอมบ่ย่าน ไปเป็นอะไรก็บ่ย่านจังนั้น บ่มีทางย่าน กูมักแต่คนบ่ย่านละ มื้อแลงน่ะกูสิเล่นมึงว่าซั่น สาที่เราได้เรียนบ่ได้เอาแนวอื่นนี่ เอาเด้อ สิแต่งที่นั่งให้ดีๆ ถือกันมื้อนี้ว่าซั่น ต้องรบกันถึงขนาดละ มันสิกล้าปานใด แต่งที่ดีๆ แล้วก็ประกาศเลยว่าตั้งสัจจวาจาโลด ตั้งสัตยาธิษฐานเลย ถ้าบ่ฮอดท่านเท่านี้กูบ่มีทางละว่า หรือมึงบ่ได้บรรลุคุณงามความดีสักหน่อยหนึ่ง อันหนึ่งละกูบ่มียอม บ่มีถอย มึงสิตายสิหยังก็ตามมัน บ่มีกำหนด คันระยะนี้บ่ได้กำหนดเวลานี่ว่าเท่านั้นมื้อเท่านี้คืน บ่ได้คืน ว่าแต่บ่เห็นหน้าเห็นทางยามใด กูสินั่งมันอยู่นี่ เท่าใดปีก็ตามมัน ลงมันเท่านี้ บัดคันกล้าหาญต้องถึงขนาดนั้น ถ้ามึงอยากเซาง่ายแล้วก็ให้มึงไปหามาพิเศษตัวนี้ ถ้ามันอยู่เท่าวันนี้กูสิอยู่เท่าวันนี้แหละ ตายก็ตายซะมึง เราเป็นผู้มาก่อเกิดชาติก่อนนี่นำมัน ยังสิเรียนชาติเก่าก็ไว้สามสี่ พอเที่ยวจะ 7 มื้อ 7 คืน ฮอด 3 มื้อ 3 คืนก็ยอมเลยว่า มันก็ยอมไว้ซะละ ว่าซั่น ว่าให้มันไปอีกในเรื่องละ ให้กูได้นำโดยดลในเรื่องว่ามันเป็นบ้าหรือเป็นอีหยังว่าซั่น คันว่าบ้าอันนี้เพิ่นพวกเอสหาว่าแต่ท่านบ้าเลย มันเห็นว่าเป็น เดี๋ยวก็ว่านะ ตัวบ่ว่าจั่งใด๋มันก็เป็นอีหลีอยู่ซั่นตั่ว เคียดเป็นอยู่นี่ เพิ่นพ่อเว้าขึ้นมาว่าต่อว่าเฮาก็สิ เอาแต่มึงสิเคียดเนาะ ว่าแนวใด๋มันสิเคียด หามาว่าดอก ของด่าเจ้าของเนาะ ว่าแล้วเพิ่นโผล่ขึ้นมาใส่เลย เพิ่นเถียงเอาตั่ว เพิ่นปากเป็นนี่ เพิ่นผู้นี้ เพิ่นผู้ใด๋ ซำกันก็มีคนหลายๆ คนนี่ ก็นั่งโพธิเทศ เอาไปเอามายอมแล้วบัด แต่บ่ยอมคักปานใด๋ หายอมคักอีหลีก็หาอยู่บ้านหนองแพงน่ะ หานั่นนั่งห้ามื้อกับหกคืนอยู่หั่น เออ หกมื้อกับห้าคืน จั่งให้มันยอมคัก ซำกันก็บีบคอลิงน้อยๆ แล้วถือค้อนไว้น่ะ แอ๊ะ แอ๊ะ ปานนั้น แอ๊ะ เจ็บ ไผ มึงเอ้ย คือเก่งหลายว่าซั่น เพิ่นยอมเป็นอยู่ดอก เดี๋ยวนี้เฮามันอุบายบ่ทันเขา คือมันกล้าพอแฮง มันแก่พอแฮง แต่มันเป็นหนอน มันสิเป็นขนพุ้นละวันเถาะ แต่มันปอบ บ่ได้ว่ามันปอบ คือมันหาปอบ มันสิเป็นหยัง บ่อยากละวันเถาะ คนผู้นี้ต้องใช้ไม้หนักๆ คือจั่งค่อยได้คนผู้ใด๋ เฮานี่เด้ มันเข้าทำบ่อยู่ด้วยอำนาจฝ่ายต่ำ มันต้องลงไม้ที่หนักๆ จักหน่อย ลงแรงหนักๆ จักหน่อย คือจั่งเฮาอันทับหินนี่แหละ ถ้ามันหินอ่อนก็ทับ ทางค่อยๆ ก็ออกอยู่ แต่ว่ามันแข็งคันเล่นเบิดแบบมันหั่นน่ะ มันจั่งออกอยู่ เห็นว่ากันผู้ใด๋ก็เฮ็ดอยู่หั่น มันก็เป็นธรรมะคือกันเบิดอยู่หมด เรื่องของใจเฮาคือกัน คันมันบ่ลงก็ต้องเล่นหนักๆ คือกันว่า มันสิไปฮอดไสวะ อำนาจอยู่นำเฮาแท้ๆ มันอาศัยเฮาตั่ว แม่นมันไปหั่นไปนี่ เฮาบ่ไปนั่งอยู่กับหม่อง มันสิไปได้บ่ ไปก็บ่ไปนำมัน แม่นร่างกาย ถ้าร่างกายบ่ไป มันก็คืนมาคือเก่านี่ล่ะ แต่สำคัญเฮาหั้นแล่นนำมันอยู่ซื่อๆ เรื่องนี้ คือว่าบ่ทันดี บ่นี่บ่ดี บ่เพิ่นนั่งเพิ่นนอนมื้อนี้เนาะ ขยับหั้นขยับนี่ เฮาแล่นนำเขาอยู่นี่ หอบไปหั่น หอบมานี่ เพิ่นเอาเงินนี่เป็นกันนี่ แล้วบ่รัดเพิ่นจักเทื่อ ไปให้ที่หน้าบ่แม่นแนวบ่มีก็ได้ หรือก็เฮ็ดนำเพิ่นหลาย เฮ็ดมาพอแฮงแล้วแหละ แต่ว่าเฒ่าว่าแก่แล้ว แล่นนำเพิ่นมา มักแก่มักสาว หุ่นใดแก่ใดก็ไป มักอยู่มักกินอันใดก็กินหมด จนว่าบ่แนวสิกินพุ้นน่ะ มักเครื่องนุ่งของถือแนวใดก็แต่งให้หมด มักอันใดเฮ็ดให้หมด แต่แล้วก็สามารถเป็นอยู่อย่างนี้ล่ะ บ่พิเศษปานใดว่า บาดนี้เฮาต้องการหยังให้พิเศษกว่านี้ ให้ถาม ให้บอกมาจั่งซั่นแหม ถ้าหากเฮ็ดจั่งซี้ได้แล้ว มันก็ลงหั่นล่ะ บ่ มันอยู่บ่ได้ดอก เจ้าของว่าอยากให้ลงอรรถลงธรรมแน่ แต่กิริยามารยาท ความประพฤติปฏิบัติหยัง เฮาก็สิอ่อนไปนำกันหมด เป็นนะโมเลย เป็นคารวะ เป็นความอ่อนน้อม ถ้าทรมานคนนี้เลยละ อ่อนน้อมไปหมด เป็นอย่างเรื่องสินไซ แม่นสังข์สินไซ เฮาเคยได้ยินบ่ เดี๋ยวนี้มันยักษ์กุมภัณฑ์เอาหนีอยู่นี่ เอานางสุมณฑา สุมณฑาหมายถึงว่าความอ่อนน้อม ความกราบ ความไหว้ ความเคารพนอบน้อม เดี๋ยวนี้ยักษ์กุมภัณฑ์เอาไปแล้ว มันแข็งกระด้าง บ่มีเคารพผู้ใด บ่มีญาติใดเด้ ยักษ์กุมภัณฑ์ก็หมายถึงไอ้เทวทัตอันเดียวกัน เอาจิ ตใจของเฮานี่ล่ะไปเป็นหมู่ เอาไปเป็นเมียแล้ว ความอ่อนน้อมบ่มี พอคนบ่จักกราบ บ่จักไหว้ บ่สิฮู้จักเคารพนอบน้อม คือจั่งบางบ้านเพิ่นเฮาไปหั่นล่ะ นั่งนบก็บ่เป็น เสียกิริยาดา จกกระเป๋ากระเป๋า กุมโคยกุมหำยังท่าทายอยู่ซั่นล่ะ นั่นก็แสดงว่ายักษ์กุมภัณฑ์เอาของเขาไปล่ะ เอานางสุมณฑาไป แต่ตอนนี้เมืองเป็งจาลได้เดือดร้อนเด้บัด เลยบ่จักเคารพคารวะ บ่จักความนอบน้อม บ่มีความเคารพนอบน้อม ถ้าหากว่าไปตามนางสุมณฑากลับมา บ่มีทาง เพิ่นจั่งได้แต่งสังข์สินไซกับสีโหสังข์ทองไปหั่น กับพวกคู่ทั้งหกไปนำ แล้วคู่ทั้งหกก็พยายามสิทำลายสิ นไซอยู่บ่เซา แม่นหยังล่ะ คู่ทั้งหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คืออารมณ์หกนี่แหละ เดี๋ยวเห็นอันนั้น เดี๋ยวเห็นอันนี้ สีโหก็สีหราช คือดวงใจอันนี้ สังข์ทองก็หมายถึงสติ คือความสังวรระมัดระวัง คือศีลตัวนี้แหละ ถ้าหากขาดตัวนี้ไปบ่ได้เลยสินไซ ขาดสังวร คือตัวสติ ความสังวร คือความสำรวมระวัง ถ้าหากคนนี้บ่ไปนำแล้วสิ คู่ทั้งหก คือตกเหวเลย สินไซบ่มียาหยัง นั่นแสดงว่าเสียศีลเนี่ย คือตา หู จมูก อารมณ์หกอย่างนี่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ตกเหว คือไปมักไปฮักเขาเสียแล้วก็ไปหลงนำเขา แล้วก็ทำตกเหวหั่นตั๊ว เราสิได้นางสุมณฑากลับมาบ่ ไปแล้วก็มีแต่ยักษ์เขาสิเอาเท่านั้น นี่ล่ะ เฮาทรมานยักษ์ได้ จนนางสุมณฑากลับมาเมืองเป็งจาล เป็งจาลหมายถึงปัญจคือห้า คือขันธ์ห้าเฮานี่ ปัญจห้าคือขันธ์ห้าเฮานี่ แล้วนางสุมณฑากลับมาแล้ว ยักษ์กุมภัณฑ์ก็ยอมรับหมด เคารพนอบน้อม สร้างขัวเงินขัวคำถึงกันน่ะ นี่เย็นสบายเลย เมืองเป็งจาล คือขันธ์ห้า คือร่างกายของเฮา แสดงว่าจิตใจมันลงอรรถลงธรรม คนเว้าเที่ยวไปทางนอกเรื่องมุ่น ท่านน้อมเข้ามาเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะ ให้พิจารณาเบิ่งแน่ผู้ใดก็ได้ เดี๋ยวนี้อารมณ์เนี่ยดึงเฮา พัดพาเฮาไป การเว้าถึงเรื่องนิทานน่ะ มันมีหลายแนวคือกัน ให้หากน้อมเข้ามาในด้านภายใน อย่างเรื่องนิทานท้าวกำพร้าหอมฮูก็ดี หรือว่ากำพร้าผีน้อยอิหยังหมู่นี้ แม่นหมดเด้หมด แม่นธรรมะขั้นปรมัตถ์ บ่ได้กะเฮาน้อมมาเป็นธรรมาธิษฐาน อันนั้นเพิ่นยกเป็นบุคลาธิษฐานซื่อๆ เด้ ใจเฮาเคยเป็นบ่ ผู้ใดลองพิจารณาเบิ่งดูว่าบ่เชื่อ กำพร้าหอมฮูแม่น ผู้ใดว่าฮูหยังมันหอม หอมกว่าหมู่หมดทั้งโลก พญาอยู่ก็หอมฮอดเท่าดังพญา ผู้นี้พญาอยู่เมืองใดเมืองใดก็ได้ ผู้ใดผู้ใดหอมหมดวัน แต่ว่าผู้เตื้อผู้ตามหลักเหตุผล แล้วคำว่าหอมในที่นี้ มันก็ว่าบ่อนเฮามัก บ่อนคนมักว่า ส่วนมันสิหอมหรือบ่หอม บ่เรียกว่าเรื่องของมัน ว่าแต่ผู้ใดมักแล้วมันหอมมันหั่น แล้วฮูหยังผู้ใดว่าคนมัก บ่ฮู้ เจ้าของว่านอกจากฮูเฮาเกิดน่ะบ่มีหรอก นั่นล่ะมันหอมฮูกำพร้า ก็มันกำพร้าอยู่นำเฮานี่แหละ นี่ล่ะมันดึงคนพัดพาไป อย่าจะไปเว้าเรื่องท้าวกำพร้าอยู่ลืมหรอก คันลองให้ท้าวกำพร้าลงไป บ่แม่นลงไปในฮูหอมๆ ฮูเมืองนา แล้วนั่นก็ได้นางผมหอมขึ้นมาซั่นตั๊ว น้อยก็ท้าวผมหอมมันขึ้นมาซั่นตั๊ว นี่มันเห็นชัดถึงขนาดนี้ล่ะเพิ่นเว้า แต่แล้วมันน้อมเข้ามาบ่แก้จิตใจของเฮาซื่อๆ คันว่ากำพร้าผีน้อยว่าซั่นเบิ่งแหน่ เอาหมอยนางยางงามหมอยเดียวเท่านั้น ซ้างมาติดก็อยู่ไปบ่ได้ เสือมาติดก็อยู่หมด พวกน้อยๆ ซั่นหมอยทีเดียวเฮ็ดมาสิมัน เพิ่นหมายถึงคนมักอย่างว่า ใจเฮาหลงถึงขนาดนั้นเด้ อันนี้เพิ่นเว้าเรื่องปรมัตถ์ แต่แล้วเพิ่นยกเป็นบุคลาธิษฐาน ถ้าเฮาน้อมมาภายในเป็นจั่งซั้น ก็แสดงว่านี่ล่ะหมู่คู่ทั้งหกเพิ่นล่ะ หมู่ตกลงเหวหมดแล้วนี่ เราเฮ็ดจั่งใดสิแก้ไข อยากให้จิตใจมาลงอรรถลงธรรม ให้เห็นตามสภาพความเป็นจริง มันต้องแก้ไปนำแนวหมู่นี้แหละ การฮักเจ้าของ สงสารเจ้าของ เมตตาเจ้าของ หรือย้านล้มย้านตาย เป็นบริวารของเพิ่นผู้หอมฮูหมดพู้น เพราะว่าโตเฮามันเกิดมาจากฮู้อันนั้น แล้วก็เลยมาฮักร่างกายก้อนนี้ ร่างกายก้อนนี้มันก็เป็นผลของกาม เกิดมาจากสัมภวธาตุของพ่อของแม่เฮา ก็แสดงว่าเฮามาติดอยู่ในกาม กามนอกกามใน คือโตเฮาและโตผู้อื่น ถ้าหากว่ามีสติสังวรระมัดระวังเอาจิตใจออกจากสิ่งเหล่านี้แล้ว มันสิลงเป็นหลักเป็นธรรมยากเด้ ลงแวบไปน้อยหนึ่งก็ถอนขึ้นมา นั่นเพิ่นบ่อยากลงไปไกลเพิ่น บ่อยากหนีไกลเพิ่นนั่นเด้ ซ้ำเฮาไปเทื่อบ่หนึ่งเทื่อขึ้นมาบ้านนี่เด้ ลงไปวันบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ในด้านภายใน คือในจิตใจของเฮา หรือเรียกว่าภวังค์ หรือเป็นสมาธิ ลงไปน้อยเดียวก็เว้าขึ้นมาเลย อันสำหรับเวลาเฮ็ดใหม่ๆนี่ เพิ่นย้านแนวพวกนี้หนีจากความจริง แนวเพิ่นว่า ถ้าหากเพิ่นละวางได้หลายๆเทื่อ หลายๆแล้ว ลงไปมันสิลงถึงแบบถึงแผน หรือลงใหญ่ขึ้นไปตามลำดับ ถ้าจิตใจลงเลิก เพิ่นนำก็แฮ่งรู้จักสภาพความเป็นจริงหลาย พลังจิตใจก็หลาย ที่มีพิจารณาในด้านภายในแฮ่งรู้ชัดไปหลาย บัดแล้วมันคาแนวหมู่นี้ล่ะ ให้เฮาพยายามแก้ไข ถ้าผู้ใดว่าจิตใจบ่ลง เฮ็ดบ่ได้ คานั่นคานี่ อย่าแต่ว่าคาแนวอื่น ว่าคาแนวนี้โลด แม่นบ่มีก็ตาม ในส่วนธาตุขันธ์ในด้านภายนอก แต่มันไปแช่อยู่ในใจเฮา มันเป็นจั่งซั้นเด้ ไอ้เจ้าใจตัวนั้นน่ะ ตัวเจ้ากามเลย คันแก้ใจแล้ว เรื่องของธาตุมันบ่เป็นปัญหาหยังเลย แต่ว่ากำลังของเฮามันเป็นธรรมดา เรื่องของธาตุ ในส่วนสิเป็นน้ำกำลัง น้ำอิหยัง ยังเฮาว่ากัน น้ำอสุจิ สุจิ อิหยังหมู่นี้ มันเกิดจากใจเด้ ถึงแม้ว่ามันอยู่ หรือมันมีอยู่แล้ว มันก็บ่กระตือรือร้นอิหยังอยู่ ถ้าจิตใจเฮาบ่เป็นไปนำ บ่ซุ่ม แก้จิตใจให้เห็นตามสภาพความเป็นจริง เห็นว่ายังพระอรหันต์เพิ่นทางพุทธศาสนา เพิ่นมีลูกธาตุเกิดขึ้นในบ่อนใดบ่อนหนึ่ง ซึ่งเป็นเม็ดน้อยๆ เป็นของละเอียด อย่างเป็นแก้วหอเหินเดินอากาศ อยู่นำป่านำภูนำเขา นั่นเป็นลูกธาตุของพระอรหันต์เบิดเด้ เฮาว่าแก้วว่าหอได้แจ้งไปนำภูนั่นแจ้งไปนำภูนี่ ผู้ใดเคยเห็นเนี่ย คล้ายๆกับว่าแก้วเสด็จหรือหยังนั่น นี่มันเป็นลักษณะลูกธาตุของพระอรหันต์นี่ แต่เฮาบ่จักเรื่อง ไอ้ลูกธาตุของพระอรหันต์นี่เกิดมาจากไสวะนั่น ความจริงเกิดจากอันนี้แหละ จากน้ำอันละเอียดหรือน้ำอสุจิของเฮา แต่แล้วมันบ่ได้กระตือรือร้นหรือบ่ได้เคลื่อนออกมาทางนอก อาศัยสติ และสมาธิ อาศัยกำลังทางจิตใจที่ในที่หน้ารอบที่สุดเลยอะ ของอันนี้มันเลยผลแทนเขาว่าในวันหนึ่งไปฝังอยู่หม่องใดหม่องหนึ่ง เลยกลายเป็นของพิเศษ ถ้าหากผู้ใดได้อันลูกธาตุของพระอรหันต์อยู่ ถือว่าเป็นของพิเศษ แต่ว่าอัฐิธาตุมันกระดูกอยู่ ลูกธาตุนี่เป็นอีกอันหนึ่ง ลูกธาตุนี่เกิดจากอันนี้แหละ คันแม่นเว้ามาทางนอก เฮาก็สิพิเศษปานใดคัน อันน้ำอันนี้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาเป็นตัวเฮาก็แม่นน้ำอันนี้ดีอยู่ พิเศษกว่านี้ พิเศษกว่านี้อีก สามารถน้ำแล้วก็ยังเฮ็ดให้เป็นก้อนเป็นตุ่มเป็นโตขึ้นมาได้ เจาะหูเจาะตา อาทวารทั้งเก้ามีหมด นั่นพิเศษบ่ ถ้าหากว่าแก้อาการอันนี้ให้มาเป็นพิเศษในด้านธรรมะได้แล้ว จนเป็นของพิเศษทั่วโลกเขาเนี่ย หอเหินเดินอากาศไปเลย แม่นเพิ่นสิล่วงลับ ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานแล้วก็ตาม ของอันนี้ก็ยังมีประจำโลกกันอยู่ แต่เฮาบ่รู้จักดอก เพราะว่าคนคิดที่น่าลึกลับหลายสิ สำหรับครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นโดยมาก ผู้เพิ่นประพฤติปฏิบัติถึงที่แล้ว จะต้องมีลูกธาตุประจำ แต่เฮาหังเอาไปใช้ทางโลกนะ สำหรับพระพุทธเจ้า พระเจ้าเพิ่นเอามาใช้